Alaska uvva. Uvva tallimat iḷisimaraksrat naliġagiaġuvin Tiŋŋivik 16-mi. Naligiiḷḷaalugi naliġakupta special general election-mik taiñaqtuaq. Atausiłhiñamik sakpaŋayaktaamik titiḷḷaalugi naliġaguktaġnun. Naligiiguŋitkupki unnii nakuuruq. Naligiiksiḷḷugi minitqataŋiaġlusi. Qavsiġaaġruŋnik ikusuktuanik atilugit titiġnagi. Atausimik ikusuktuamik titiġnagu qavsiġaaġrukkun. Makpiġaliruksraurutin naliġagukkuvin piñiaġuvin aglagvikun. Iḷitchuġivsaaġukkuvin election.alaska.gov-muglutin.